Јакшылар, кӱндӱлӱ нӧкӧрлӧр. На связи Австрия. Бӱгӱн амыралта кӱн, 6 апрель 2024 јылдыҥ. Кӧрӧӧр, кандый бу јараш панорама. Кӧртӱрем, болуп берди, пижин турум. Мен слерге ӧнӧтийин бӱгӱн амыралта кӱнде токтодып, великте бойым јорыктап, спортло заниматься эдип, кӧрзӧӧр, кандый балтырлар јаан болгон. Бу мында асфальт јерде токтодым. Ӧнӧтийин мен слерге кӧргӱзерге санандым. Не учун дезе, бу мындый асфальтовый јол. Бу јаҥыс ла тобрак эмес не, ол эмезе так анайда щебёнканы јаан грузовиктер тепсеп маҥтадып койгон эмес не. Бу јердиҥ ады дезе федеральная земля Niederösterreich болор. Венанаҥ ыраак эмес. Вот. И не солун куучындап айдып берерге санангам. Кӧрӧӧр, бу мындый јерлердиҥ ортозында бу јерлер частный болор не. Кӧп сабазы Австрияда јерлер частный, јаан городтордоҥ башка не. Бу јерде дезе башка-башка сельхозкультуралар возделывать эдип јат. Кӧп сабазында мында пшеница, яровойлор, рожь и прочее. Нези мында солун не, бу мындый асфальтовый, так называемый, орус тилде межпоселенческий јолдор не, бу јолдор не частный болор не. Эҥ ле кайкамчылузы не. Оноҥ бу эки јаан деремнелер, ол деремнелердиҥ ортозында, је город не, административный деление айтса не. Ол деремнелердиҥ ортозында не, ондо федеральная земля не, ол Bundesstraße деп адалып турар не. И ол, соответственно, Bundes ле болгон кийнинде, ол как федеральный автодорогалар не, ондо дезе областной автодор обслуживать эдип турар не. Менде мындый специальный, кӧрӧӧр, куртка, бу мында дезе мындый рефлекторлор, машиналар јарытса дезе, мынайда јаркындалып турар не. Эҥир ле келзе, бу мындый футболкалар ла мындый сары ӧҥдӱ курткаларды обязательно кийер керек не. Ӱчинчизи не, грузовой машиналарлу ол эмезе шофёрлор не, любой ло машиназын токтоткон кийнинде караҥуй ӧйдӧ не, бу мындый чамчалар ла мындый курткалар кийер учурлу не. Вот ондый солун јер болор. И биринчизин незин кожуп айдып берерге санандым. Ол агаштардыҥ ортозында ондо уже проселочный јол не, тегин јол не. Ондо тракторлор маҥтадып турар не. Ол јолдыҥ ээзи не, ошто ло бу јанында пшеницаны отургускан кижи, фермер јолды јазаар учурлу не. И нези солун не, бу мен велосипедте ары-бери јорыктазам не, ол кажы ла участокто јерде не, сельхозназначениениҥ ортозында јерлерде кажы ла ээзи мындый табличкалар илип койтыр не. Кышкы ӧйдӧ бу јолды бис кар ла тоштоҥ арчыбай турубыс деп не. Слер маҥтадып јадаар бу јолды не под свой страх и риск, под свою ответственность деп не. Ондый солун јер болор Австрия. Сакылталу јас келди, а то сооктор ло болзо, је уже карып калган кижи, 50 јашка јеткен. Вот. Меге надоел болуп турар не, тӱк носок кийип отурарга не. Вот ондый керектер. Подписываться эдигер. Мениҥ солундарымды, Австрияны кӧрӱп тураар, Туулу Алтайым керегинде, мениҥ критический санааларым керегинде база чокым билип тураар. Јакшы јӱрӱгер, јаан сабарды мынайда кӧдӱригер.